Ateker nako Teso ŋesi abu iteleka ateker nako Tooro igolon 2 kanu 1 kotoma amunyelet na ediar akwat asesen. Amunyelet ŋin nada etolositai alaro na amunyelet koibuga Soroti nesa apotu aboliak lu emoriarito Musa Esenu keda Ben Ocen odumakinata Teso igolon ŋun. Asesenak luko Teso luda asesenete amunyelet ŋin kesi enerasi kwanata. Ituŋa nelem tosuti ituŋa 3000, 5000 kaŋa buŋa lem 5000 lem 3000 luka ŋwa bu eboikin ocoloŋ da narai ejai etau nejai Teso province. So ilosa atemar bone be esi ikoikin were bokesi olemas nyek saptar bone bada parlomu cepak akiro biro to ikeut were basokosin otoma. Amunyelet na atekerin nes abu FUFA itegea okaru lo 2017 kwape ipone loda epedorota atekerin asesen idwe kec. The FUFA Drum is about celebrating our ancestry. We have kept the rules, we have kept the formats, because we believe that this is the moment when the people where we come from are able to celebrate the athletes that are coming from those particular areas. Teso ŋesi abu ikekeun aitolot amunyelet adoketet naka quarter finals akaulo na aitelekar Busoga igolon 2 kanu 1 kotoma adoketet na igurupun. Rogers Byamukama apolon ecoloŋ lo amunyelet naka FUFA Drum ŋesi ikeunit ebe amunyelet ŋin nesi da erai na elosi ejok. You can see the crowds and the ovations from the fans that are following. This is what football is all about. We are trying to put football to the grassroots. No region, no place should be left out of football. Etelekarak lu amunyelet kaŋin kesi da epote adumun ainanakineta nu egitigita kotoma amunyelet kaŋin. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.